Allillachu kayanki, yachachikuna? Nuqaqa kami John Adilson Arrieta Carhua de la institución 33146 de Maray. Kananmi nishaq imanuyta hurqunchik papata, papa allay. María tutalla sharkun yanukunanpaq, runanpaq alli wamra chakrapa papa allayman. Papata allananpaq chakchapakun. Nirkur papata allayta allaykarin. Warmikuna akapayllata shuntayan. Warmikuna mikuyta yanukarin. Wamrakuna uywata michipakun. Cosecha papa. María se levanta temprano para hacer desayuno para que van a la chacra. Antes de comenzar a sacar papa, mastican su coca para sacar papa. Las mujeres lo escogen la papa, juntan en el costal, otras mujeres cocinan el almuerzo. Los niños cuidan sus animales. Imata rurayan kaychu? Kaychu rurayan, allapakuyan papata. Imata kaychu rurayan? Kikillan allaykan, chaypita kikillan shuntan. Gracias. Gracias.